بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو ہر کا کہ پنڈال چی ڈن نے، آ وتارا توکا بیاری، جلسہ توکا بیاری، ہر کس کے پاس میں۔ الحمد لله، الحمد لله، الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا. صدق الله العظيم. اولی سرا قابل عزت مندیں محترمیں علماء کرام جو اتکگاں، اسٹیج سرا موجود ہیں، اور اشیا چی بعد میں عزت مندیں مکرمی حضرات، نعت خوان اور شعراء عظام آ بھی اتکگاں، آہاں میں بزم توکا، پروگرام توکا شرکت زرتا۔ باز شکر گزار آں آہانی، اور اللہ تعالی آہانی ذات توکا، فہم توکا، آواز توکا اضافہ بفرمائینی۔ تو بہرحال مولانا یونس صاحب، ابے تے دست سلام، مولانا ثناء اللہ صاحب، بیا سلام، مولانا یونس صاحب، نزدیک ابے۔ مولانا ثناء اللہ صاحب۔ تو مردم، شعراء حضرات، نعت خوان حضرات، چونیا میں ہمیں حضراتانی پروگرام ایر کنگ بوتا۔ آہانی توکا چونیا اے گپ مبی کہ مردم کم اتکا یا عوام تعداد کم ہے۔ اے پروگرام چونیا عوامی پروگرام نہیں، اے یک بزم شکلیا مارا شمارا یعنی نعت خوانانا اور شعراء حضراتانا یکجا کنگ بوتا۔ تو آہانی دلجوئی ء واسطہ اے پروگرام ایر کنگ بوتا، چونکہ اے بزم جو بنتا اور اشیارا جوڑ کنگ بوتا، اے گپ انوگین نہیں، اور اے پروگرام، اے بزم جو بنائینتگ بوتا، اے انوگین نہیں، لیکن آئی ء را اے جو شکل دیگ بوگا انو، یقیناً اشی ء ترقی مرچی ء چی شروع بہ بی۔ اے منی وتی عزم اور محنت ء کار داں۔ انچو مان تو اتکگا میں مزنی نعت خواناں جو مشہوراں اور میں مزنی شعراء حضراتاں جو مشہوراں، آہاں مرچی حصہ زرتا۔ ہما روچ بھی منا یاد ہے کہ آ روچا ادا ہمے بزم ء واسطہ انجمن ء بنیاد ایر کنگ، آ ٹیبا جو ابتدا بو، آ ٹیبا بھی مارا ہوش کنگ ء کہ انو جو دیما نشتگاں، اے چہرہ اور اے صورت ما آ ٹیبا نہ دیستگ اتاں اور مرچی ما کورا چیا دستے یا ای دستے نعت خوان، ثنا خوان اور شعراء حضراتاں گندگا ہوں کہ آ ہما ٹیبا کہ ابتدا ایر کنگ بو، آ گون نیتاں اور مرچی آ صورت گندگ بوگا ہاں، تو یقیناً اے بزم ترقی ہے۔ آ اثرات جو گندگ بوگا ہاں اور اللہ ء کرا دعا کنیں کہ اللہ تعالی مارا شعراء حضراتا اور نعت خوانا ہر ٹیبا انچو یکجا بکا، یک سوچ بکا اور یک فکر بکا۔ تو بہرحال آ ابتدا جو اے بزم بنیاد ایر کنگ بو، آ ٹیبا یقیناً باز حضرات انو نشتا، آ ٹیبا گون نیت بو۔ 19 جولائی 2015 اے بزم ءِ انعقاد کنگ بوتگ ءَ، ابتدا کنگ بوتگ ءَ، افتتاح کنگ بوتگ ءَ اور آئی ءَ را شروع کنگ بوتگ ءَ، آ 19 جولائی 2015 بوتگ ءَ اور ہمے جاگہ ءَ ما تو نشتگ ءَ بمقام خانقاہ عالیہ نقشبندیہ ہمدا ایر کنگ بوتگ ءَ اور آئی ءِ توکا ما دیستگ ءَ آئی ءِ امیر اور نائب امیر شفیق یعقوب نقشبندی صاحبہ اور جنرل سیکرٹری نعیم اکرم صاحبہ اور خزانچی رحمت اللہ صاحبہ۔ تو اے ہما ٹیم ءَ اے بزم ءِ انعقاد کنگ بو، ابتدا کنگ بو اور مرچی اشی ءَ را پدا یک محنتی شکل دیگ بوگ ءَ ایں۔ اشی ءِ اصل مقصد چی ایں؟ اے بزم ءِ اصل مقصد اش ایں کہ ہر کارے دین ءِ ہر شعبہ ءَ ما شما بچاریں کہ آ شعبہ علماء کرامانی زیر سرپرستی ءَ بوگ ءَ ایں۔ تو اے بھی نعت خوانی، ثنا خوانی، اے بھی یک دین ءِ یک شعبہ ایں۔ آ بھی مالوتاں، آ بھی واجہ مئے مولانا حضرت غلام اللہ رستم صاحب ءِ جد و جہد ءَ چی، آئی ءِ سوچ و فکر ءَ چی، اے پروگرام، اے بزم ءِ ابتدا کنگ بوتا کہ شعراء حضرات بھی، نعت خوان حضرات بھی، آ بھی یک وتارا یک دینی اور ہمت والا، جذبہ والا، شوق والا یک حصہ بسمجھاں اور آ بھی وتارا یک مرکزے بہ بنائیناں، جوڑ بکناں اور آہانی توکا بھی اے وڑیں پروگرام ایر بہ بی، اجتماعات ایر بہ بی کہ آہانی شوق بہ بڑی، آہانی جذبہ بہ بڑی اور آہانا ہر سہولت ہستیں آ وتی علاقے توکا دست بہ کپی۔ پمیشا اشی ابتدا را ایر کتا اور اے مرچی آئیے یک ابتدائی جو منظم اندازیا یک نظمے بنائینگ بوتا۔ تو اے نظمانا مرچی ادا درسیں شعراء اور نعت خوانانی دیما پیش کنگ بیتے۔ تو من شمے دیما قرآن مجید یک آیاتے تلاوت کو اور آئی توکا شعراء حضراتانی ہجو اور مذمت بھی بیان بو اور ہمیں یکیں آیات توکا شعراءانی تعریف بھی بیان کنگ بو، شاعر حضراتانی حمد و ثنا بھی بیان کنگ بو۔ تو اے گپا مردم مسمجھی کہ شعر و شاعری خرابیں کارے یا کہ شعر و شاعری ہرچ وڑا بہ بی شریں کارے، جیسے کہ ما اشکتگا مردمانی دپا، ما یک بلائیں گلوکارے ء برات ء گاڑی ء سرا اتاں، آ بھی ہمے گپ ء منا دلاسا دیگا ہا اور گوشگا کہ مولانا، اے گانا، اے شریعت توکا جائز ایں۔ چے واسطہ جائز ایں؟ کہ اے اللہ تعالی وت یک انچیں چیزے بنائینتا کہ چک لاپ توکا پیداک بی، ہچ نزان، بلے مات اگر ہمے گانہا دپا بکاں، سروزا دپا بکاں تو آ چک خاموش بی اور آئی را سمجھی تو زانگ بی کہ اے اللہ تعالی وت بنائینتا اور اے گانا اے شریں چیزے۔ تو اے بارہا اللہ تعالی کافراں بھی ہمے گپ جا اور آہانی ٹیم پاس بھی ہمیشہ، آہانی زندگی توکا وشی بھی ہمیشہ۔ تو کافرانی من شمے دیما یک آیاتے پیش کو قرآن مجید ہے، آ آیات من ترجمہ اور آئی شان نزولہ بیان کئی۔ کہ کافر آ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرا اعتراض کتگا اور سوال پیدا کتگا کہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آ جو قرآن مجید آورتا اور مردمانی دیما پیش کنگائیں، اے اصل اشیارا ہچ نیست اور اشیارا دگہ کاسیں اہمیت نیست، بلکیں اے شاعرانی کلامیں، اے پیغمبر شعر خوانی اور مے گشم سرا سحر و جادو کنتیں، یا کہ ایشانی گپ اشا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم را جناتانی سردار کے لستی گپ گشی گوں اور آ گپانا لکی و مردمانی دیما پیش کن، لہذا آہاں قرآن انکار کو۔ اور قرآن ءَ را شعر قرار دا، اور قرآن ءَ را آ شیطانی، توبہ نعوذ باللہ، آ کلام گو، اور اللہ ءِ کلام ءَ چہ قرآن مجید ءَ منفی کو، تو اللہ جل شانہ ءَ اے آیاتانا نازل کو، اور اے آیاتانی توکا اللہ تعالی شعراء حضراتانی مذمت ءَ کنگ ءَ ایں ابتدا ءَ۔ تو خدا تعالی فرمائنگ ءَ ایں، والشعراء یتبعهم الغاوون۔ شعراء آ ہما ہاں کہ آ خواہش پسندانی پشتا تچاں۔ شاعر ہما ہاں کہ آ خواہش پسندانی پشتا تچاں۔ تو اللہ تعالی پدا فرمائنی، الم تر انهم فی کل واد یہیمون۔ شما نگندے شاعرانا کہ ہر جاگہ یا ہر جنگلا، ہر وادی توکا سر جنانا؟ چے وڑا سر جنانا؟ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشادے، صحابہ کرام فرمائنا، ما اللہ نبی ہمراہ تا، ما گندا راہ کپا یک ہجومی لگتا، اور آ ہجوم توکا یک مرد شعر وانگ ءَ اور درسیں مردم واہ واہ کنگ ءَ۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءَ صحابہ کرامانا حکم دا کہ اے مردارا بگرے بیارے۔ اے مردارا گرگ بو، آرگ بو۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیت کہ شما اے گپا پسند کنے کہ شمے لاپ ہون و ریما چی پر کنگ بی بی، اے بہتریں چرے مردما کہ وتی سینگے توکا، لاپ توکا شعر مانکا۔ مطلب اشیں کہ شعر مانکا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیت، شعر وانگ اور شعر جنگ صرف اشی مقصد اشیں کہ من پیسہ کمائینی۔ اگر پیسہ بی، یکی تعریف کنے سرا تک چڑھائینے، اگر دومی مردم ترا پیسہ بدا، یکی برائی واسطہ انچو آئی برائی بیان کنے کہ زمین و آسمان آئی برائی چی پر کنے۔ تو ای وڑیں شعر و شاعری اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، ای شاعری چی بہتریں کہ تو وتی لاپا سینگا اون و ریما چی پر بکا۔ تو ای جو شعراءانی برائی بیان کنگ بو، ای ہما شعراءانی برائی آ کہ آ وت خواہشاتانی پشتا تچنتے۔ اور دومی ہما مردم ہمراہ باں، ہما مردم تعریف شعر لکھاں، یا کہ ہما مردم خاطرہ، گوشگ خاطرہ دومی خلاف شعر لکھاں، ای ہما یہ دومی وجوہ مذمت شعر لکھاں، آ شعراءانی برائی خدا تعالی بیان۔ اور خدا تعالی ای آیاتانی توکا خصوصاً ہما مردم اعتراضانی جوابا کہ آہاں گو کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن میں دیما پیش کنگائیں، آ قرآن خدا کلام نہیں، لہذا آ قرآن ای شعر و شاعری جو مردمانی دیما بیان کا اور مردمانی ذہنانی سرا یک سحر، یک اثر مان کنتے۔ تو مطلب شعر و شاعری توکا بھی یک اثر ہستے۔ جو انسان دل سرا اثر کنتے۔ پمیشا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ بھی اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نعت خوانانا، حمد خوانانا، ثنا خوانانا یک عزتی داتا، یک شرفی داتا، یک فضیلتی داتا اور وتی کرا آہانا نادینتا اور آہانی شعرانا گوش داشتا۔ کدی کدی شپارا روچ کتا آہانی، آہاں شعر وانتا اور میرے شمے پیغمبرا گوش داشتا۔ تو ای ہما شاعرانی برائی آ کہ آہانی شعر توکا خرابی است یا کہ دنیاوی لالچ اور غرض اور مقصود موجود ہیں، ورنہ عام شاعر جو اللہ تعالی فرمائنی، وانهم یقولون ما لا تفعلون، ای جو برائیں شاعراں اشانی پہچان اشیں کہ ای گندے ہرچ گپی جنا وت عمل نہ کنا۔ اے خرابیں شاعرانی پہچان۔ بلائیں بلائیں نعت وانا، نعت خوانا، شعراء حضراتاں، بلے جند زندگی توکا اللہ نبی عشق و تعریف تو سک باز بیان کنا، لیکن جند پنچ پٹ زندگی توکا نبی شریعت اور سنت نیست۔ اے ہمیشی اللہ تعالی فرمائنی، وانهم یقولون ما لا تفعلون۔ ہما گپا جنا کہ وت نہ کنا۔ تو اے وڑیں مردمانی اللہ تعالی برائی بیان کنگے۔ اور آ مردم الا الذین آمنوا، جو ما شما ایمان والا نے۔ ایمان والا شاعراں، وعملوا الصالحات، اور نیک و صالحیں شاعراں، نیک و صالحیں عمل بھی کنا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عشق و محبت صرف زبان ادا نہ کنا، بلکہ آہانی زندگی توکا بھی سنت اور شریعت استیں۔ اللہ تعالیٰ فرمانی، "واذکروا اللہ کثیرا"، اے وڑے مردم بھی ہر وقت اللہ ذکر بیان کنا۔ اے نہیں کہ آ ٹیم با نعت بنائینگا ایں، نعت جنگا ایں تو سک باز شر ایں۔ لیکن ادا چہ فارغ بو تو گانا گوش دارگا ایں، یا گانا گوش دارگا ایں ہمے واسطہ کہ ما طرز پٹی پدا ہمے پیما نعت وانی۔ تو اے وڑیں مردم اصل نے آ اشاں آ شعرا کہ اللہ تعریف کا، وذکر اللہ کثیرا، اللہ ذکر ہر وقت کنا، ہر ٹیم با اللہ ذکر توکا ہاں، آئی دن بھی وت کہاں، آئی شعر بھی وت کہاں۔ تو بہرحال اے لستے گپ اتاں جو شعراءانی تعریف اور آہانی مذمت بیان بوتاں۔ تو بہرحال نوں ما اشی کہ بزم ابتدا ما کتگا، اولی ابتدا ما شمارا گو ابتدا آ 19 جولائی 2015 بوتگا، آئی شکل بنائینگ بوتگا بزم حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نام۔ تو اور اے بزم توکا نوں پدا دوبارہ ما نوں 2019 اے بزمارا پدا دوبارہ یک منظمیں اندازے گما، منظمیں اندازے گما شے ترتیبا را داتا اور مرچی ما شما ادا موجود بوتگا دعائیں شعراء اور نعت خوان۔ نوں زیادہ گپ نہ جناں، بس ہمے گپاں شمئے دیما ایر کناں، آستے آستے باقی بزمیں مقاصد اور اغراضاں گوشاں گوں۔ تو 2019 15 اپریل بروز دوشنبے ء ہمے جاگہ ء پدا ما شما جو نشتگن نے اراکین علی تشکیل کنگ بو اور امیر جوڑ کنگ بو۔ مولانا اخلاق احمد نقشبندی صاحب اور جنرل سیکرٹری شفیق یعقوب نقشبندی صاحب اور خزانچی ناصر سلیمان صاحب آ مقرر بوتاں اور 10 مردمانی شوری بھی تشکیل دیگ بو کہ آہانی نام مندرجہ ذیل آں۔ اولی مولانا شاہ جہان صاحب، دومی مولانا اخلاق نقشبندی صاحب، سیمی ناصر سلیمان نقشبندی صاحب، چارمی شفیق یعقوب نقشبندی صاحب، پنچمی جہانزیب صاحب، ششمی قاری خلیل صاحب، ہفتمی تنویر رفیق صاحب اور ہشتمی عبدالرؤف صاحب اور نہمی محمد شاہ زمان نقشبندی صاحب اور حاجی اظہر صاحب۔ تو اشانی شوری تقسیم، مردمانی شوری اشانی تشکیل کنگ بو۔ تو بہرحال نوں ما دیما برگ ء واسطہ یک بری ای انجمن ء باقی گپ انشاءاللہ آستے آستے شمئے دیما ایر باں اور آخری ابھی دوبارہ ای گپانا جنگ بی کہ مردم دعا موجود بنتے۔ تو انوں ما مفتی شامیر عزیز صاحب ادا مئے دیما جو لوٹائینگ ء واسطہ واجہ را دعوت داتا بوتا، آئی شرعی عذرانی مطابق واجہ اتک نہ کو اور موجود نہ بو۔ اللہ تعالی آئی درسیں کاراں شر بکا۔ نوں ما مفتی رحمت اللہ صاحب را دعوت داتا، آ بھی ادا ان قریب کہتے اور میں شمئے دیما جلوہ افروز بی۔ تو ما نعت خوان حضرات میں باز آں کہ آہانا نعت نام دیگ بوتا، آہانی نام دیگ بوتگا، آ وقت خیال بکا، جلد از جلد وتی نعتانا ختم بکا۔ تقریباً اندازہ کم از کم سے بند یا کہ چار بند بوانی، شے چی گیشتر آ وتی نعت اختصار بکا تو بہتریں۔ اور باقی نعت خوانانی واسطہ اور آ نندوک جو نشتگاں گوش دارگا، آہانی شوق واسطہ مردم وتی نعتانا بھی کم از کم سے یا کہ چار مصرع بکن۔ تو اولی نعت خوان ما آئی دعوت دیں ابو بکر ڈنک والا کہ آ بیتیں نعتی یا حمدی یا نظمی مئے دیما پیش بکام۔ ابو بکر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ توصیف تو قرض ہزار، بے حاجتیں پروردگار۔ تو سیپ تو قرض ہزار، بیا جتیں پروردگار۔ پیدا کتا کلیں جان، پیدا کتا گلزمین و آزمان، ما کا چراں دلوت چراں، دائم تئی نام ءَ گراں۔ توسیپ تو قرض ہزار، بیا جتیں پروردگار۔ باگاں کبوت کوکو کناں، باگاں کبوت کوکو کناں، بیال چہ تو ہچبر نباں۔ جمر تئی حکم ءَ شلاں، جمر تئی حکم ءَ شلاں، ہشکیں ڈگار سیراپ باں۔ توسیپ تو قرض ہزار، بیا جتیں پروردگار، بیا جتیں پروردگار۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ بے شک، مئے شمئے دیما نعت پیش کو ابوبکر ڈنک والا۔ تو مئے انجمن مقصد ایش انت کہ ہر شعبہ یک منظم اندازے ءَ علماء کرامانی زیر سرپرستی ءَ آ ایر کنگ بوگ ءَ انت۔ ہر شعبہ خوبصورت انداز ءَ چلگ ءَ انت اور آئی توکا ہرچ گپی بی یا ہرچ مخالفتی بی، علماء کرام آئی دیما در کاہاں، آہانی جوابات آناں دینت۔ اور آ جو جہل طبقہ ءَ، یعنی ما شما نعت خوان اور شعراء حضرات، مئے شمئے دیما پریشانی کیت ایں، یا کہ مئے نعت ءَ ما علماء کرامانی دیما آہانا پیش کناں، آہانی توکا جو بدعت والا الفاظ استاں، جو سنت خلاف آں، یا کہ علماء دیوبند عقیدہانی خلاف نظماں، یا کہ کجام بھی یک شعرے ما شاعر شعرا وانی، یا نعت خوان یک اندازے دا اور نعت خوان وانی، تو علماء کرامانی بس زیر سرپرستی ءَ بہ بنت۔ مطلب اے نہیں کہ آہانی دست چیرا ما بہ بن، نہ، نعت بھی مئے وتی، شعر بھی مئے وتی، صرف آہانی زیر سرپرستی ءَ بی۔ ایشی ءَ چی مراد اش انت کہ آ جنگ کنوک جنگ کناں اور پشتا آہانی جواب دیوک، آہانی فتویٰ دیوک اور آہانی پشتا اوشتارین اور آہانی بنیادانی مضبوط کنوک آ علماء کرام بنت۔ تو ہر شعبہ یک منظم اندازے ءَ آ وتی دعوت ءِ کاراں کنگ ءَ انت۔ تو اے شعر و شاعری ءَ بھی پرشہ یک منظم اندازے بہ بی، جو افراط اور تفریط ءِ شکار ایں، آ اے پیما مہ بیت ایں۔ تو نعت خواناں آ کجام نعت شاعری یا کجام گانے شاعری آ مئے گو شمئے ذہن ءِ توکا نیاہگا ایں۔ انو اکثر شعراء حضراتاں جو گانے شاعراں آ بھی نعت شاعر لکھگاں اور لستیں استاں آ دینداریں شاعراں آ بھی نعت لکھگاں، دین شعر لکھگاں، تو اشانی بھی یک پہچانی بہ بی اور اشانی یک ذاتی بہ بی۔ اور اے بھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ سیرت ءَ را بیان کنگا آ شریعت ءِ حدود ءِ توکا بہ بی۔ تو ہمے واسطہ علماء کرام اے بزمارا ایر کتا۔ ما نہ گوشاں کہ آ جو گانے شعر لکھگا آ نعت مہ لکھاں، نہ آ بھی بہ لکھاں، لیکن آ اشانا پیش بداراں۔ چو مہ بی کہ اشانی توکا بھی چشیں الفاظ بہ باں جو مئے عقیدے خلاف بہ باں اور ما بوانن نی اور نعت خوانانی واسطہ بھی نقصان دہ بہ بی۔ اگر آ شاعرا وتی شعرا را پیش نہ کتا، نعت خوان ءِ کرا موجود ایں، آ عالما را پیش داری اور نعت تصحیح کنت ایں اور پدا نعتا روانیت ایں۔ اور ہمے پیما اندگہ بھی مقاصد استاں اور اغراض استاں اور مئے گو شمئے ضرورت استاں، انشاءاللہ اے بزم ءِ توکا پورا بنت ایں۔ تو نوں ما دومی نمبر ءَ نعت ءِ واسطہ توار جی، نعت یا حمد یا نظم شمئے دیما پیش کاں، زرگپت ءِ اکرام قرار۔ بسم الله الرحمن الرحيم. مبو نادان ہو بندہ، ہی دنیا ترا دروئی، بکن راضی خداوندا، ہی دنیا ترا دروئی۔ مبو نادان ہو بندہ، ہی دنیا ترا دروئی۔ کجے پرہون، کجے نمرود، کجا مالا گوں قارون شو۔ کجے پرہون، کجے نمرود، کجا مالا گوں قارون شو۔ نزورے تو سبق ہنگا، ہی دنیا ترا دروئی۔ بکن راضی خداوندا، ہی دنیا ترا دروئی۔ مبو نادان ہو بندہ، ہی دنیا ترا دروئی۔ ہدا ہر کس ودی بیتا، گورا ہلم پدا روتیں۔ ہدا ہر کس ودی بیتا، گورا ہلم پدا روتیں۔ توئے مرچی منا باندا، ہی دنیا ترا دروئی۔ بکن راضی خداوندا، ہی دنیا ترا دروئی۔ مبو نادان ہو بندہ، ہی دنیا ترا دروئی۔ بداری شان وتی لیاقت، بکن دستاں تو تسبیحاں۔ بداری شان وتی لیاقت، بکن دستاں تو تسبیحاں۔ برو تبلیغ ہر وہدا، ہی دنیا ترا دروئی۔ بکن راضی خداوندا، ہی دنیا ترا دروئی۔ مبو نادان ہو بندہ، ہی دنیا ترا دروئی۔ ہی دنیا منا دروئی، ہی دنیا ترا دروئی۔ نوں ما سیمی نعت خوانا دعوت دیاں کمال احمد ءَ را کہ آ بیتے وتی وشیں الحان ءَ گوں مارا نعتیہ یا حمدیہ کلام پیش بکاں۔ کمال احمد۔ بسم الله الرحمن الرحيم. دل تئی یاتاں سوچانے، روچ و شپ واجہ۔ تئی جدائی کہ بوتا، دل دو کپ واجہ۔ دل تئی یاتاں سوچانے، روچ و شپ واجہ۔ تئی جدائی کہ بوتا، دل دو کپ واجہ۔ کس نزان چونیں تئی عاشق و شیداں۔ کس نزان چونیں تئی عاشق و شیداں۔ اے وڑا کنتیں نزانتوں عشق تپ واجہ۔ تئی جدائی کہ بوتا، دل دو کپ واجہ۔ آسروکیں سینہ ہی دل سوچانے عشق تئی۔ آسروکیں سینہ ہی دل سوچانے عشق تئی۔ میں نباں درمان دانو جسم ٹپ واجہ۔ تئی جدائی کہ بوتا، دل دو کپ واجہ۔ مال ہی قربان کناں، آسے تہا ہی دور کناں۔ مال ہی قربان کناں، آسے تہا ہی دور کناں۔ ای گنوکاں اچ نہ چاراں، نقص و نپ واجہ۔ تئی جدائی کہ بوتا، دل دو کپ واجہ۔ انچیں داتا شرکنی تئی ثنا ہا ناصرا۔ انچیں داتا شرکنی تئی ثنا ہا ناصرا۔ دم نبا نازینگا تئی ساتی دپ واجہ۔ دم نبا نازینگا تئی ساتی دپ واجہ۔ تئی جدائی کہ بوتا، دل دو کپ واجہ۔ دل تئی یاتاں سوچانے روچ و شپ واجہ۔ تئی جدائی کہ بوتا، دل دو کپ واجہ۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ ارشاد واجہ کمال احمد صاحب کہ آئی ءَ نعت کلام مئے دیما پیش کو، تو ما واجہ کمال احمد ءَ چی بعد وتی کساسانی نعت خوان محمد عباس ءَ را دعوت دیں کہ آ بیت مئے دیما نعتیہ کلام یا حمد پیش بکن۔ عباس عبدالعزیز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو بیار اللہ بیار، عشق نبی بیار، عقل منی بے کاسار، عشق نبی بیار، عقل منی بے کاسار، عشق نبی بیار۔ تو بیار اللہ بیار، عشق نبی بیار، عقل منی بے کاسار، عشق نبی بیار۔ بی عطر وشبو کنت آئی جان، بی عطر وشبو کنت آئی جان، قدرت شاہکار، عشق نبی بیار، تو بیار اللہ بیار، عشق نبی بیار، عقل منی بے کاسار، عشق نبی بیار۔ بے قرار مئے دل دیدار دل ءَ سرمبانی ودار، عشق ءِ نبی ءَ بیار، تو بیار اللہ بیار، عشق ءِ نبی ءَ بیار، عقل ءَ منی بکن سار، عشق ءِ نبی ءَ بیار۔ وش بہتی بدے اخلاق یا ہدا، وش بہتی بدے اخلاق یا ہدا، من مدینہ تو بدار، عشق ءِ نبی ءَ بیار، من مدینہ تو بدار، عشق ءِ نبی ءَ بیار، تو بیار اللہ بیار، عشق ءِ نبی ءَ بیار، عقل ءَ منی بکن سار، عشق ءِ نبی ءَ بیار، عقل ءَ منی بکن سار، عشق ءِ نبی ءَ بیار۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ اش انت محمد عباس عبدالرؤف، اور اشیا چی بعد آئیے برات عبدالکریم عبدالرؤف، جو ہمے سالا یک کیسٹی بھی بنائے تا نعت شاہ، ماشاءاللہ، وشیں آوازے گوں ما شما وتی شعرانہ وانتا۔ تو اشیا چی بعد ما پنچمی نعت خوان عبدالکریم عبدالرؤف ءَ توار کنیں کہ آ بیئیت نعتیہ کلام یا حمدیہ کلام پیش بکنت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مدینہ دیدہ پہ دل بے قراریں، منارا شراب تو عشق بواریں۔ مدینہ دیدہ پہ دل بے قراریں، منارا شراب تو عشق بواریں۔ گل و پل من گوں آ چماں بگنداں۔ گل و پل من گوں آ چماں بگنداں۔ منی زرد درد و غمانی شکاریں، منارا شراب تو عشق بواریں۔ مدینہ دیدہ پہ دل بے قراریں، منارا شراب تو عشق بواریں۔ چکر مروچی آ کعبہ گردا، چکر مروچی آ کعبہ گردا، صحابہ گنداں مبورا سواریں، منارا شراب تو عشق بواریں۔ مدینہ دیدہ پہ دل بے قراریں، منارا شراب تو عشق بواریں۔ بگواری سرا میں کدی نور ہوری، بگواری سرا میں کدی نور ہوری، گوزاں کدی مدم کا تئی مسکیں باریں، منارا شراب تو عشق بواریں۔ مدینہ دیدہ پہ دل بے قراریں، منارا شراب تو عشق بواریں۔ دل بس تمنا میں عابد ہمیشیں، دل بس تمنا میں عابد ہمیشیں، شپ و روچ ہماکا مدینہ بداریں، منارا شرابے تو عشقا بواریں۔ مدینہ دیدہ پہ دل بے قراریں، منارا شرابے تو عشقا بواریں۔ منارا شرابے تو عشقا بواریں۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ اشت عبدالکریم عبدالرؤف کہ مئے گو شمئے دیما وشیں اندازے آ نعتیہ کلام پیش کو۔ مئے مہمان خاص، مئے وشبختی ایں، خوشبختی ایں کہ مئے درمیان ء موجود ایں مئے گو شمئے مشہوریں مفتی مولانا رحمت اللہ صاحب، جو مئے گو شمئے درمیان ء موجود ایں اور وتی قیمتی وقتاں چی وقت کشتا اور آ پدراک چی ادا اتکا، مئے گو شمئے وشبختی اور دعا بکنی اللہ تعالی آئیے علم توکا، ذات توکا، فہم توکا اضافہ بکا اور مئے گو شمئے واسطہ آئیے علمارا شنگ و تالان بکا اور تا حیات مئے گو شمئے واسطہ فائدہ مند ببی۔ تو واجہ باز منتوار آں، شکر گزار آں۔ مولانا ثناء اللہ کلاتک والا دعوت دیں کہ آ بیت مارا نعتیہ کلام یا حمدیہ کلام پیش بکاں۔ مولانا ثناء اللہ کلاتک والا۔ بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ منی مولا منی، اللہ منی مولا منی، اللہ منی مولا منی، اللہ منی مولا منی۔ زانو کہ تو چیر و ظاہر ئے، مستر زمان و آخر ئے۔ زانو کہ تو چیر و ظاہر ئے، مستر زمان و آخر ئے۔ پریات مئے وت گوش بدار، اللہ منی مولا منی، اللہ منی مولا منی، اللہ منی مولا منی۔ بنی آدم مثل رستریں، ہر جاگہ سوہنگریں۔ بنی آدم مثل رستریں، ہر جاگہ سوہنگریں۔ عہدے پہ ما نوکیں بیار، اللہ منی مولا منی، اللہ منی مولا منی، اللہ منی مولا منی۔ راہ گسر کپتگ جہان، گنگ بوتگاں راستیں زبان۔ راہ گسر کپتگ جہان، گنگ بوتگاں راستیں زبان۔ سلکاریاں میگا مچار، اللہ منی مولا منی، اللہ منی مولا منی، اللہ منی مولا منی۔ تپتگ زمین بے ہوریا، انسان ظلم و زوریا۔ تپتگ زمین بے ہوریا، انسان ظلم و زوریا۔ ایوب وتی دستا شہار، اللہ منی مولا منی، اللہ منی، مولا منی، اللہ منی، مولا منی۔ جزاک اللہ۔